Mai, hera mai ge anui rasam, hekin sam mai de ra, ’mpau sang mai de ra ba sambam zene, sacred responsibilities of a Christian family. Christian kelak akat ne tew rabe tâ perit, hera ne tuâ gai dibe, ka'nchibe tâtew tew rabe. Sacred, ka'nchibe, holy responsibilities. Aipau deu ge anui hekin sam mai ra lei. Joshua ne rang ze, Joshua ngkai medai gu kereu mengeu ge, kane I benai a kidung ma ne Tingwang guang gua gu lei, seu lei. Mi dung gua ra gadibe luage pa sappat lei. Chigum ze sappat ra, chigum ze Tingwang hang ziegene ka'nchibe gu sap, zai kaipat cham dibe gu, ka'ntiabe gu lungsap, sap ze tew ra hangge namai Christian kelakme leine ze Tingwang ne lang gaibe holy responsibility, ’nchi ze ka'ntiabe tâtew tew ra hangge kelang gaibe lamui lei. Anui rasambam Deuteronomy perok 6 gene ngeu lu ze pi wang gu lei, perok 6 gu pedum medai gene sekui sangbe ge, rau gaibe gu sambam gene anui pi wang sang gu lei. Railangbe ge rasambam Deuteronomy 6 gu 6 gene sena ge I kia rai gu lei. These commandments that I give you today are to be on your heart. Namai I nangnui du die gaibe samde aize nangnui lung ge pei bam ra lei, kaseu lei. Impress them on your children. Nang name dage peize chize peirim mai lau. Talk about them when you sit down at home and when you walk along the road. ’Mpuiki ge tatpe lu du, kilung ge ’ntaukeube lu du, and when you lie down, and when you get up. Zeikeube lu du, zu chu dai, zu chu daibe lu ge du, tingmui du, tingna du, aize nang name dage dam ze sa bam bei ze, pei nang name chi ra hangge, aize nang ngai mak ra lei, aize Tingwang ne hingde peibe lei. Aipau hingde, aipau gu lang gaibe helang tâtew phuibe, chipau ze kelakme gu responsibility lei. Kelakbe ne perit pung gai rabe, kelakpuipeu hangkat, nang kûmei lube hangkat lei dezai ne. Makchai nang kûmei mak lu zun chomai namai nang kûmei keu ra. Na kûmei keube luage aipau gu perit Tingwang ne lang gaibe, ka'nchibe tâtew ra hangge lang gaibe, sacred responsibility nang chu pei gaibe aize, anui ngai mak ze tew rabe de lei kaseube ze I raitube rang gai lei. Namai I ne herakiangna aige pecheutewbe tewchube chukâng ramme, pedîmpung âne Khrista de lei, kane Khrista reige tewchube, chi tewchube ge ’nchukâng ramme ze, bricks kâng ramme, ita kâng ramme, hegam kâng ramme ze chau lau, aseu ze, neu ai zene, ziemmena kieme ne individual believers, Christianme nang I kanumpuipeume de lei, aseu gu. Zai ’nsangme ne, pebau, pebau women society, men society, ’mpeunung bau, ’mpuinung bau, rahangleu bau, henam bau, rakiangnang bau seu ze, pezat, pezat ze ’ndampeu gu lei. Eu lei, chi ramme du ’nzei de lei. Chipau leine peireige Bible ne pethâu di kantewbe hangge riam mai lu ze namai, herakiangna tewchube, heraki beichube ge, Khrista ne pedîmpung chang lu ze beichube ge chige, hegam kâng pethâu di kantewbe, gam kâng ze, chau lau bei ze, ’ndaibe lau bei ze, ka'nzeibe chipau ze, ’ndaikau lau bei ze, family, kelakme ramme ze, pedeu di kantewbe, hegam kâng lei, seu ze, rang lei. Railangbe, zai dimchu gaibe, keneibe, zai tesie tatbe ge, keteichu ai zai teichu rabe gu hegam kâng dibe aize, herakiangna de lei, aseu ze, sorry, herakiangna mak ze, kelak ramme de lei, kelak akat ze, hera hangge pethâu di kesang lei, pedeu di kesang lei, kaseube ze, anui aigene chi lei. Kelakme ramme, penâu penapeu kelak tew lu ze, hegei ze, tu ze, tu tiang tu ze, raki tat ra hang lang pat lak ze, bam di lei na, hera ne rang aibe tâ de anai mâ du tewwang ra pelam wang tâ di la de lei, seube ze, anai chi ke lei. Kilung gene hename du mâ ketei a zat mak, kilung gene hename du mâ yibe zuai rabe ’mpui ramme zuai mak ze bam di na, anai herakiangna, hera ne lang aibe tâ, herakiangna ge tew rabe anai gu duty ze, tew mak la de lei, kaseube ze, anai chi ra hangge, seukelabe ’mpui lamui de lei. Herakiangna kaseube aize, heraki sang heraki du runne rang ma lei, heraki âne, heraki de lei, building de lei, heki de lei. Kane, herakiangna kaseube zane, keneime dui, ka'nnumme dui, wang hero gai lu ze, kelum hero ze, hera du tu hero ze, kangkat tew ze, baukat tew ze, kat-kat tu tei ketuâ chu ze, keneibe ’ntuâ chu ze, kat-kat chu pau ketuâ ze, kat-kat ba zu ze, heguak ze, tâ yibe tew ka'nsambe, hera hangge, chîngchu ’ntuâ chube du ze, herakiangna ku lei. Anui ane pastor, deaconme bau du runne herakiangna bau, herakiangna bau seu ze ku lei. Anui kuâ gene du, anui let gene du bei lau de lei kane, herakiangna kaseube zane, haimena, hero lu ze suikat tew ze tâtewme leine herakiangna lei. Herakiangna kahero ge nang suikat tewbe ge wang ta di lei na, nang herakiangna pum ta de lei. Nang wang ze tâtew bam tâne, nang chu lei ze herakiangna ze kuâ lei. Chize anui chi ke lei. At the heart of this community, herakiangname keneime dui kaherobe bam ze, baukat tew ze bambe lungki ge, pecheu tew langbe ze kelak, family. Chizene herakiangna ge tâtewbe luage pampuidibe, pedeudibe chui ge ’ngkat lu ze bam la leu lei kacheube ze anui chi lei. Kelak aize herakiangna gu puachube, tei'nsapchube gu hegamkang, pedeudi kesangbe kat lei kacheube ze namai kelaktewme ramme anui chi ke lei. Heraki building tewpat makbe suang ka, seminary ramme, herasam kaketei bam ramme tewpat mak suang ka, kelak aize keneibe siege tei ketuâ chu ze, hera tâtew rabe gu centre, pebâm, pedeu dilangbe chang ze la leu lei. Kelakki gene hera du kelum la leu lei. Zai kelakki aize mission field, hera tâtewbe bâm, railangbe bâm chang la leu lei. Chi kelakki ge petâtewbe peranchi ze sap ’ntip ti zai ne, mâ kedabe ramme leine ze du peranchi gu lei. Mikilungkang ge hename du ketei ze teleu chube, mikilungkang gene mâ ki kesia lutuâ ze, kibe kaiphui ze, kesiabe zu kibe ne kai lei ze, teleu rabe ze kelakki gene pedimpung chu rabe kau lei kacheube ze anui herasam gene ngau de lei. Zai kelakki foundation pe pibang dimchube bâm aize peranchi di na, namai anui gu herakiangna du peranchi gu lei. Zai kelakki ramme ne hera tâtewbe ge peran ga, hename du kibe ge ’mpui ge zuai mak ze peran ga keu bam di na, herakiangna du peran ga ze ’nsun keu di gu lei. Herakiangname ne chize tei'nsap kam mai lu ze, herakiangname ne mâ leine tew ’nchi kam, rang hegui kam mai lu kelakpuipeume anui mâ du tew mak kebambe ziegene, herakiangna ge peran ga keu dibe. Zai kelakpuipeume anui ne kilung ge teleu rabe tâ hera ne peibe lang gaibe ka'nchibe tâtew ra kacheube, hename du herasam ketei ze ka'nzeibe ge zuai rabe kacheube ze anui tew makbe ziegene, herakiangna ’nsun keu dibe pelane, herakiangna cham chambe ge chize nâu pat ze, pat ze lamui de lei. Railangbe hegia gaibe ze Eden kerie ge hegia gai lei. Zai railangbe miracle hera ne tâ ning dau lakbe tewbe ze Kana ge pa hegiabe bam ge tew lei. Chize kelak bei gai lei Eden kerie ge. Zai kelakki gu hegiabe bâm, kelak bei chube bâm ge hera ne tat ze pe gu tâ ning dau lakbe Jisu ne tat ze chige tew gai lei. Chige tew gaibe ze pa ne importance, pedeudibe ’ndaige kai laube ze kelaktewbe ge importance pedeudibe kai de lei. Kelak ramme ne peranchi ze, ka'nzeibe ge sap ze, kibe tew ze lungchu bam di na, peram keloa du yi bam gu, peram keloa du peranchi gu, herakiangna du peranchi gu, peram kedei, country, pe gu nations lei ze peranchi ze bam gu lei. Kane kelakme ramme ne hera dage gu kai ta di ze, deu zie tewbe kibi, kibi pat ti zai, kelak ramme ne ziemmena qualitybe teipat kai mak ka, herakiangna ze peran gabi gabi keu lei. Peram kedei du peran gabi bi keu lei. Kedei tei'nsap ra kau ga du lei. Chibe ziegene, kedei iu lei na, keloa iu lei na, herakiangna iu lei na, heram iu lei na, anui dei lungchu lei na. Chau dagene railangbe chu ra laube, railangbe kelakpuipeume ramme dagene, hename du teichu aibe gene chize patbe kau lei. Chine, nang kelaktewbe ze, deu zie ze nang na lungkeu git kalua teleu nei, teleu teleu lang ta di, tuâ hiam mai bambe ze, chize, hera ne lunei mak lei. Hera ne lang gaibe zane, nang name dage asam kanzeibe aize, love the Lord your God with all your heart and with all your mind, with all your soul. Nang keringria leine ne, nang kechibe leine ne, nang lung leine ne, Tingwang nang Rapeu du hung lau. Aipau samkie ze, nang name du zeikeube lu du, tatpatbe lu du, ntaukeube lu du, zeidai, chudaibe lu du, rang aize, ketei bam lau, aize nang name lung gene pei ngga ra dau lak lei ze, hera sam ne rang ai dibe kau lei. Aize kelak tewme, anui du, hera ne responsibility anui hangge pei kau de lei. Aipau gu responsibility ze namai anui lu mak la leu za, hera ne lang aibe ta kelak kat tew lu ze anui tewphui mak la de lei. Anai name kakezepa kakeleu ramme pengki bibi la leu za, hera ne lang aibe ta anai tew nsang makbe bam mei mei kaseube ze pie de si ra la de lei, kaseube ze i namai rangkia i ni lei. Ziemmena nai, chang changme ne, kelak tew ze lung ra, ke ke tu hung ze kelak tew ze lung ra hangge ning ma. Kane, ki ke ke lung ru hangna, penâu penapeu ma. Ki ke ke lung ru, kelak tew ra ning ma. Kaseube kau zina chang changme lamui lei. Aize de kau lung zena nchunai ne kelak ramme tewpang rabe, nchunai wang rabe ge, future broken families ze penui dagene pat ku de lei. Zena du nnum tew dai ngam lak tu kau. Deu zi tewbe lungge, telungge lungbe de sui. Pa keringting ngua lung rapui ngua lung rapeu du ngua mak ke, luakat suigut hang ziene, pe puibe peu chî mak ge, pe ramname chî makbe bam ge, live in relationship tew ze lung bambe be ziegene, nchumai zene nnum tewbe ga du de lei. Ka'nggiabe lei ze ga du de lei. Chige kelak bang pat ku de lei. Chize Hera ne lu nei makbe ta ze nai, rahang heleu keluagene, aigum ramme kesiabe kemakbe ze tew bambe leine ze. Chize Hera ne lu neibe mak lei. Chize mâ yi rabe ga lei. Sia rabe pei bang ge lung la de lei kaseube ze i warning pei nei lei. Zai kedeiperei ge leisi chîme ramme, mâ kechîme, chî ka'nchukme ramme ne, leisibe ndaiki ge mi rapat kai lamui lei, ndaigum tak tew ze nang gu family ntua chu ra mei, ndaigum tak tew ze nang ki lungbe, rangkâng ki pat ra mei, nang ki lung chu ra mei, ndaigum tak tew tesi ra mei, ndaigum tak tew ze, mi lung wangchang ge lung ra mei kaseube leisi ndaiki ge mi nang gu leisi kara ga kupi ting a lu bambe leu se du. Without Jesus in your family. Makai, aipau leisi Bible ge instruction peibe, aige, tew lau, tew se lau, rang ai de kaibe, kelak Christian kelak mahang ge, rang ai de kaibe leisi, sam aize, pung lu pheu lu mak tina. Kedeiperei gu kaningchingme ne rabe leisi ndaiki mei ne nang chu, nang ki kelak bam zeu ze, lungtemi ze, nang lung wangchang ze, lung rabe kelak hangge, tewpat kai chi lak lei kaseube ze, Herasam ge ngeu lu ze, Herasam ranchi gene chize sap kai lei. Families, anui ne tew rabe primary responsibilities, de kau lau, zane, to be a disciple making center. Keneime teleupepe, Jisu chai suibe kau, Hera ze ka'nchâbe kau, Hera zu kehungbe ka'nggiabe kau, Hera lam ka'nchibe kau, keneime teleupepe bam chang ra lei, kaseu lei kelak aize. Kelak aize ne keneime ramme teleu, teleupat sibe bam chang ra lei. Our first and greatest responsibility. Railangbe kelak kat tew ze, anui ne tew rabe, anui deu dibe, aize. New Testament Sunday karchibe ge mak ze, Sunday kegua ge, anui hangge rau gai de lei. Chize Deuteronomy perak 6 ge rau gai de lei. Chize Israelme gu, Shema, foundational prayer of the Jews, Jewsme gu, dimchube gu, kekie tewbe, chipau zene anui ngau de lei. Kenu rangdibe luigum ze, love the Lord your God with all your heart and with all your strength. Nang lung, nang herui, nang ranchi leine ne Tingwang nang Rapeu du hung lau kaseube sam ze, chize dim mai de lei. Chipau ne rangbe ze, pe pî bang ge kelak gene chize dimchu rangge chipau sam de rang de lei. Chipau ziegene, namai anui ne chi rabe ze, luakat raki wang ai ze, naikat raki keu ai ze, makai luakat Sunday school ge lang ai lube gene, napoine, kibe teleupat ku lei kaseube ze anui nnum mai ma ra lei. Aizane, mi peitau herua lu ze, mi kechibe kengaube kai herua lu ze, haimena herua ze kangkat tew ze, rakiangname ne du ketei gai, Sunday school gene du ketei gai, kelak gene du, puipeu ne du ketei gai ze teleu chu rabe gu responsibility anui dage peibe kau lei. Zai aize nai'nsangne ge pei ningtau ai dai, dai bam ra lei. Tewsak pe luage du pei ningtau ai ra lei. Mang tat pe lu du pei ningtau ai ra lei. Zeikeu rabe lu du pei ningtau ai ra lei. Zai tingchuachube lu du pei ze ningtau ai ra lei. Mang tat pai rabe luage pei ningtau rabe tatew ramme anui tew ra lei. Hename hangge kelum mai lu zene mphat kai ra lei. Teleu zun na ra lei, ketei zun na ra lei. Nang ne rang bei pheu mak lu su kelum bam za nang kelumbe ki gene pe ku, nang ku pheube chang gu lei. Tew rabe 'mpui ane pela ne lamui lei. Chize tew ra lei. Chine, kelak ki aize, anui hangge greenhouse. Mâ helei bang kechei 'nchiap pui ze, tau zat kaibe bet, tingkai gui 'nchibe bet, terabe bang. Hedui zua ze, tew 'nsia ma ra hang peran pei 'nchi ze, hedui zua ze teleu chu ze, hingbang dibe pat ra hangge teleu chube gum ze. Teleu chu rabe bam hangge pe bam yibe teleu lu kaibe gum ze, kelak ki nang ki kelak aize. Helei bang nang name 'nchiap pui ne ze mâ kibe pat ra hangge teleu chu ze, pe mâ pie ze, tinggeube bam lei. Keneibe ge peranchi ze, sap chu lube ziemmena hangkat chang ra hangge, kateleu chube, teleu chube bam lei. Nang teleu mi mak na chi ze bet kai gu lei. Teleu mi mak na chi ze 'ngkuai keripe ku lei. 'Nchiap pui tau lei, keu nui nui tau lei. Chigum mak ze, peranchibe hingbang pat ra hangge teleu lube gum ze. Keneibe ge peranchibe ziemmena teleu pat rabe ze. Kelak, nang ki kelak ge pe pi bang, pe mâ tering hi ze, dima rabe lamui de lei kaseube ze, anui chie ke lei. Spiritual responsibilities, kenakme anui hangge, herui sie ge tâtew ra hangge, peu, Hera ne pei gebe. Worship God together. Hera du kelum herua ze, keli kelak ki ge family worship, kelak ki ge kelum kaheruabe gu program aize, Hera ne tei ra lei se ku lei. Kane chipau ze kelum herua ze, henam zu ketei ze, teleu rabe kelei ge, hangsangme ki ane, napoine tewpat pe leine ngiam, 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 ngiam. Napoine ne tewbe leine, nang na ne tewbe leine, pa kaningbe tew mau be du ngiam, tew ’nzeibe du ngiam, ngiam ai ra run nan song kau lu ze, ngiam, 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 ngiam sian di kau du la lei nui. Nang name pe sie chai ra, pe ra ta rabe riâ sangme nang kia teleu, tew su lau se ku lei. Kane, kangsangme du ne kateleube ge, hegei ze, ’mbung di na, run tew ma na riau ’nsam da la ga, run tew lu, riau kansam ku lei, chigum ze, teleu ra du lamui lei se lei. Ena teleu rabe kacheube ze, fellowship, nang du, i du, pe peu du, pe pui du, pe na du. Mâ du cham sa mak ze, Hera suage keiprum keube ze, hename dage, o, a pui du, a peu du, i du. Hera suage, na keu ze, kechei lui tewkeu ze, Hera du tuâ ze kelum bam ra de lei kacheube ze, hename dage chi ze, chi aibe kau lei. Kane namai ane family kelak ramme ze, kelum heruabe ge helung kai ta de lei. Family worship bam ra hang helung kai ta de lei. Hera mai na, ne ga rune chau, na ki kelum mai da, pe zi hang kelum mai de lei. Nai ’nsang ne kelum ra kau lei. Tingchua tew lak lu du tingmui ane tewhim chang ra kau lei. Wang herua ai ze zei mak pe luage. Hera du tuâ ra kau lei. Hera sam kia pen sam ra kau lei. Hera sam kiabe du rang ta dia kelum ra du kuwang la. Kelum ra du kuwang herua la bambe kelak ramme du la lei. Chize Hera ne rang aibe gu tage tat gu makbe anui suai dibe la de lei. Maube la de lei kacheube ze. Chi lu ze anui ’nting peram mai ke lei. Ning tau ai ke lei. Teach God's word to your children. Hename du Hera sam ka’nzeibe kibe ze ketei gai lau, aseu ku lei. Kane, pe pui pe peume henai ne Sunday school gene pei ketei lau ze, langbiang a lu anai a ketei mak leu sui. Leisiki lang aibe le pelui da, leisiki gene pei a keteime dui ne pei ketei lau, keteitewme ne ketei lau, lu langbiang a lu ze anai a mâ du teleu ta da, tinggeu ta da. Chi ramme ze anui gu ’nzei mak lei. Pe thâu mak lei, kaseube ze, i rang ane lei. Telube Hera sam ne rang, nang kilung ge teleu lau. Train up the child. Kaseu ku lei, nang kilung gene hename du training pei su lau seu ku lei. Sam yibe peisa ze, sam sa chibe lu ne na, sam yibe kilung ge sa lau. Napoine suage tu, wang tu tew lak ti, tu tu, a mâ ga keding pra, lu tat ti, kaseu ba, mâ du pat ta lak lei. Haimena ki tew mak lei, kane chigum ramme ze, chi mak zing ze tew mau bamme ze anui tew ta ra lei. Pray and devotion as a family, kelak kat tew ze, bau kat tew ze, kilung kat ku kakellum kansambe, chize du anui teimi ze tei ra lei. Chipau kelei ge henai ane, TV kai lu ze kanthabe mei, ’ngkau mei, henui mei, ’ngkau mei ne, o, o, ze, Hera du tuâ ze, Hera hang pehî chakpa kai rabe leine, tew ’ngga kam dibe du bam de lei. Zene Khrista lui lung tak yibe ramme, ze kilung kang gene, hename dage, ketei chu ze, tinggeu chu ra kau lei. Acheu zene, Hera wang dezaine du ’nriaksip ze ’nsimrimbe napoine ngau lei nui. Kilung kang ge ketei mak lu suibe poina, Hera wang bi lu du pe kun ra chibe du cham lei. Tewsiabe tak du cham ku lei. Chize kilung kang gene teleu rabe lang teleu mak ge, alame pat ze, keteitewme ramme du runne, leisiki ge keteitewme, Sunday school ge keteitewme du runne, ’nnum mai beibe ziegene, Hera wang ze wang dau lakbe, tei dau lakbe ram du bam de lei. Chipau lui hang zene pechâng, mâ pethâu sia ram du pat ra la de lei. Zai, kat tewbe ge, Hera ne anui du kelak ramme du tew ra hangge ’nnum maibe ta. Zene, love between husband and wife, penâu penapeu kakge ke kat tu kehungbe ka’nggiabe bam ra lei seu lei. Chize anui pe nâu pe napeu ke kat tu hung mei hung mak mei. Eh, hungbe ’nggiabe pe nâu napeu tew de lau. I nang chu ’nggia lei rang dai, rang dai lau, pe nâu ne hebe, ’nggiabe chi ka la lau. Pe napeu sangme ne, ’mpeumi sangme ne heu ka lei. ’Nzei lei si du, leu du, ’nzei leu du, mâ leine ge, sa lu sa dai, sa daibe ge, seu lu seu dai, seu daibe ge, ka’nggiabe kibe leina zane, tew lu tew dai, tew daibe ge, tew i bi, bi kau lei. Chigum ze, kelak ki pangpat tibe ramme, kelak tesie siapat tibe, zai kelak rimna dibe gu priak ze, namai Christianme dage kibi, kibi, kibi pat bambe ze, ne kau lau, kaseube ze, ka’nggiabe kehungbe tâtew makbe ziene lei. I ’nggia la leibe chi ka la lau, a lung ne chi ka la lau, a lung ge la de lau, kaseube gene du anui wangchang lang lei. Tew ai ke lei, mi tâtew tew ke lei, mi sam du sapat kai ke lei, aseu ai ze ne, ka’nggiabe lei ze, ’ntobi, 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 hubi, hubi hang kau lei. Kelak tewbi hubi bi ra ke lei, kelak tewbi siabi, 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 siabi. Leu siabi bi dibe da sui, hang siabi bi dibe da sui. Chipau gu lungsui gene ning lu kelak tew lei na, mâ du tew ’ntun rei la ke lei, ane Khrista gene, pumkat chang ze, kat tu hung ze tinggeu ra hangge lang aibe gum ze, chize anui tew ra hangge, pe gi bam de lei. Zai, pe pui pe peume ne, hename du, ka'nggiabe gene, mâ ketei ra lei. Mâ tew maube luage hetui tei lu, lak sang lak mak ge, ka'nggiabe sam gene ketei ra lei. Ka'nggiabe sam gene ketei mak ti zane, anui, hename mekuang king a lu ze lu si lak lei. Chine, career, personal ambitions, pa ne lu neibe, pa ne tew neibe, pa ka'nchabe, chize pe pui peu ne, gum kit. Ya, ai tew mak ka, pau tew mak ka. I doctor tew nei za, pe nang, nang a doctor tew chang de, i tew tau lak ta, nang na tew nei mak lu le, nang tew neibe ze, tew chang ra de lei, be ga, pa tew nei mak lu le, tew ra hang, nang lung wangchangbe hang ziegene, tat ra hang tew ga, pa ’mpui makbe ge tat kai lu ze, tan sia kam. Chigum ramme du lamui lei. Chize hename gu career ge anui zuai ka'nsiabe kat lamui lei. Chine hename pa lu neibe ne kau mei pa ka'nchabe ne kau mei ’nchat lu chi lu ze. Chige kecheu ai ze ne kau tew dau mei seube lei ze hename zu teleu mi ra nang lei. Zai hename lei ze pe pui pe peu kau pung ra lei. Kane henai ane hename ramme pe pui pe peu du ka'nggibe kau ramme pat ti de lei. Chize ne kau gene pat lau bei ze penui kaningbe tew makbe, penui kaningbe ka'nchibe, penui tew neibe ne kau meibe ’nchat kai mak pie mak zing ze mi kaningbe tew mak te lei de na, niam ku lui ketie, kia ku lui ketie. Ime tew wang mai du tuai si ma. Tew mau mai ne na ’nggia ka'ngiam run rai. Chigum ramme bam ziegene, hename, kunrachibe, mipui mipeu du ka'nggibe hename ramme patbe ze, chi de lei. Apui apeu lei ze bam lu bui lei kane, chai mai na ha bam lu bui lei kane, ring ze ring ze, kilung kat ke bam ze bam ze, mi lung ge wangchang makbe ramme. Mi ’nzierui makbe, apui apeu de lei bam su, mi lung wangchang makbe, mi tewbe salia ra du ngarau bambe, chigum ramme pat bam ram ze, pe pui pe peume anui teisoibe, teimaube, lamui lei chize anui chi e ke lei. Zai hospitality, hospitality and service to others. Miramme zu guangguaibe, miramme zu tinggeube, chize hena dau ne pe nim tew ra lei. Miki ge miramme wangbe, ya, kapku, miramme wangbe teleu ra tinggeu ra ha ning mak ke. Midage deultau e misi chai dai bambe. Chigum ramme ze, hena dau ne, miki ge sangme wang aibe leine ze, Hera gu angelme, miki ge teki wang kau lei. Hera kelei de lei, chize penui du nggua rabe kau de lei, seube ze, pe puipeu ne teleu ze, ketei ra hangge, kanang kau lei. Zai missional responsibilities, Hera tâtewbe ge, mission tâtewbe ge, anui responsibility, anui pedeu lu rabe ze, anui duane, kedeiperei hangge, kebabe chang ra hangge, anui du lang ai kau lei. Zai anui duane, anui name, lungchu daime dui kang ne, Khrista lui lung tak yibe ze, penui dagene lunglia ze, lungtun ri wang ra hangge, Hera ne rang aibe kau lei. Zai, herakiangna gu mission tâ, herakiangna gu tâ ge, anui pua ’nsap ha ze, anui gu kebambe peipat ze, anui gu tewchibe, tewteri gai ze, anui gu heura peipat gai ze, anui pum peipat ze, herakiangna ge tâtew ra kau lei. Chize, Christian kelak du Hera ne lang aibe tâ lei. Kane namai ane, anui, Hera gu saki tewbe lei ze, pereng kakeu di da, kelak ramme ze, kedeiperei sie ge pie lu ze, Hera gu saki tew ra ba ne, rang ta di ze, pepeu ne kilung kangge ngua lu kelum rabe changbe kelum pat si lak lei. Herua tatpat ze kelum ra kau ga lei, tâtew ra kau ga lei, zua rabe kau ga lei. Zai, mi runne, mi hang runne chi ze, mi kaningbe hang runne pheu ze, tat tibe ramme du, ki ze pat ti de lei. Chipau gene du anui Hera ngeu dibe lungchang lak ti de lei. Zai, kedeiperei gu suigut ramme, kedeiperei heura ramme kakethaibe gene du, anui kethai wangchang lak ti ze, Hera ngeu, Hera dua pei ai ze, Hera hang peipat kai ta di ze, mi hang runne kethai ze, hang chamrei, chamrei kaseube gene, anui Hera hangge peipat kai rabe du peipat mak tibe ramme pelane bam de lei. Bible gene rang ze, Timothy ze, pe paî gene wangkeu ze, pe pui, pe kilûng kang gene hena dau ne pechu, ka'nzeibe kibe, ketei gai ze, zu gai beibe ziegene, hingnam yibe, ngau ze, lungchu ze, tesie tatbe, keneibe peranchibe ziemmena hangkat chang ze, pa lung lube kau lei. Chize ’ndaigene wang lu na pe kilûng gene wangkau sui. Raki ge tei lu ze, kakellum bam ge, kandui bam ge tei lu ze, keneibe kuaigap lu wangkau mak lei. Hera tâtew neibe kuaigap lu wangkau mak lei. Kilûng kang gene pe pui pe paî ne, pe kilûng kang gene teleu ze, kemiau ze, digest tew ze, mit mit ze ketei hang beibe ziegene, pa chize keneibe peranchibe, herakiangna hangge peranchibe ziemmena hangkat chang ze sappat lube kau lei. Chigum ze namai anui ne perit luai rabe zane, name kibe teleupat rabe, ziemmena kibe teleupat rabe, ziemmena kibe teleupatbe ze herakiangna yibe teleupat de lei, ziemmena kibe teleupatbe ze pe bau, pe ram, pe zatme kibe teleupat kau lei. Anai ki ne teleupat ma ziemmena yi mak lei, sia lei, MLA peu du sia lei, DC du sia lei, azang du sia lei, chairman du sia lei, siabe ’mpia chau yi kau la se. Hena anai kilûng kang ge kibe kau pat ra hangge teleu la mi teleu mak lau. Chize i challenge tew ne lei. Sia kau ’mpia. Hena anai kilûng ge yibe teleu kau la mi ga se, i du sia. Ai lu teleu teleu ma. Bam di na, chau ne yibe teleupat pie kedei perei yi de ra lau gu. Chize anui ne tew makbe, anui gu duty tew ’nsa makbe lei. I u lei na, society lung mi lung lei na, nang ram lung mi lung lei na, herakiangna peranchi, hera tâtewbe peranchi lung lei na, hera ne lang aibe ta chize nang kilûng kang ge, nai kilûng kang ge teleu ra nang de lei. Kaseube ze i chie mi ra hangge luneibe de lei. Kelak kat aize, anui gu foundational role, ka'nggiabe kehungbe ta ge, meranchi bam ra hangge, kelak kat ne ketei ze telei teleu chu ra lei, tei chu ra lei. Kaseube ze du, anui chie ke lei. Anui ze herasam yibe gu pa ’nda chang ze nai ’nsangne lung bam ra de lei. Herasam yibe gu pa ’nda ze ziemmena ne pei ze anui du ngau lu, chî lu ze lung bam ra. Ngau lu ze herasam ’nnum lume, herasam chai suime, ai run lei, i run lei kaseube ze ziemmena ne peichî bam ra hangge anui ne lung ai rabe kau lei. Ephesi peram mengeu ge Paul ne acheu ze rang ai lei. Christ, Khrista ze herakiangna, zai herakiangna peipeu changbe gum ze relationship between husband and wife, penâu penapeu kakge kat kat tu nguabe bambe gum ze, ngua kattewbe bam gum ze, Khrista nai anui kakge du bam ra lei kaseube ze. Chize pa ’nda tew rang aibe ze chukdukbe kau lei, chigumbe gu relation, chigumbe gu kattewbe bam ra lei se kau lei. Anui gu kelak aize, kelak ki aize, hera gu kehungbe, tesie tatbe, ka'nggiabe, zai hera ne pepeu chang ze, zai pepeu ne kelak pei chang ze, kehungbe puiting bambe ze, kelak gene liapat ra lei, anui tei ’ndu ra lei kaseube ze, anui hangge namai rang ai de lei. Hosea ne penâu, pe pum zatewbe pui du hung ra hangge hera ne pechu rang aibe ze, penâu ne ’ndaiki ge mei keliau ze keji bambe lei stu pa penâu du hung de lei. Penâu ne tesie tat mak bambe lei stu pa penâu du hung de lei. Chipau gum ze Khrista ne, hera ne Israelme du hungbe ka'nggiabe lei ze, chigum ze penui ne ’ndaiki ge mei ze ’nchui mak bambe lei stu hung bam de lei. Chigum ze pe gu kelak akat chang ze bambe duikang, anui penai hera nai kakge ngua ze, ngua sia dibe, ngua i ta dibe, ’nsamlak dibe leine ze tew ’ndiau ra hangge, kelakme anui dagene pe pî bang dimchu ra lei. Kelak kattewbe ge tesiebe bam ra lei. Kelak kattewbe ge ka'nggiabe kehungbe bam ra lei. Kelak kattewbe ge kat kat du ning tinggeu chibe ka'nggiabe ne puiting bam ra lei. Acheu dezaine kedei perei ge pegut yibe ze ngaupat ra ku lei. Anai ki ge pegut yibe meramme ne ngaupat pe la mei ga lau, kaseube ze i neu nei de lei. Mâ du ga la leu zane, namai ne kau ge anai Christian kelaktewbe gu pegut, kedeime na hangge lung aibe la lau kaseube i neu nei lei. Ga zai ne anui bam ra hang ’nran ra lei. Tew ra lei, tesie yibe hera du pie lu ze anui kim kimpat ra lei. Abraham du Tingwang ne kube mai ge, "I will make you a great nation, I will bless you." I ne nang chu heram zat kedime chang ra hangge tew lei, i nang chu hingnam mai lei, chize kelak tu ku ku lei, Abraham du karunne kupat lu ze, i nang chu heu lei ku mak lei. Pe na ga bampeu du kupat lu ze, hera ne rang ai ku lei. Tew laube ze, chige rang aibe zane, kelak akat kane mâ leine dimchu ku lei, kedeiperei lung i lung heu rabe rabe. Herangeu di rabe, pelane lung dim pa ku lei. Chize anai ki kelak ge, chize lung lamei lung ma lau. Anui ne, chi lei Priskila nai, Akwila nai, Priskila ki kelak ge, Sunday karchibe ge, penai ki ze, family, tew ze hera tâtewbe ge example, zai penai ze tent maker, tew bam rune mak ze penai ze theologian hangke, rasam chi mi lu chi ’nchuk lu ze, nam ramme du ketei ze, zai missionary pa kechim ram du ketei ze, zu ze tâtew bambe kelak lei. Chigum ze namai anui lei ze, peipat kai ra, tatpat kai ra, zu kai ra, ketei kai ra, anui thau, anui deu mak mei. Pe thau mak pa tew bambe lu du pi bam ra mei. Achu pastor hang lang ai lu ze i pe thau mak pa tew bambe le, pastor da pe thau mak pa tew lu du pei tew bam lau heu ra mei. Dau lak lei si ze. Chigum ram ge anui ngai ra lei, sappat kai ra lei, tinggeu ra lei, tew ra lei. Asei mak chane, anui kelak kat chang gu, Christian kelak kat chang gu pret ze, anui peirei ge tua lu ze, anui tâtew mak rei de lei, seube ze anui chi ai mi ke lei. Namai kedeiperei ze, kelak ramme du tew rimna ze, tew pang ze, lang mui de lei. Kane, hera ne anui du kuwang herua ra hangge lang aibe, zai kat tew bam ra hangge anui du ku ze lang mui lei. Pa ne anui dage mission peibe, kelak kat dage mission peibe zane model. Miramme ne ngau ai lu ze kibe gu, heli rabe gu model kat chang ze lung ra hang. Zai anui kilungkang ge desiebe, zai kilungkang gu reguaibe, pere lungki ge pegutpat ze bambe, ka'nggiabe ne phuitingbe re lungki ge bam ra hangge, hera ne anui du kelangpat kai kau lei. Ku ai kau lei, nang kelak tew de lei be mai ze, chipau rit ze nang chu pei dibe kau de lei. So, namai ne, nang gu kelak daigum la se, zai nang daigum tak tew lung la se, nang ki kelak ge, nang gu herakiangna ge peranchi la mei, nang gu herakiangna ge tâtewbe peranchi la mei, nang gu herakiangna hangleume ramme peranchi la mei, nang gu herakiangna gu peranchi, nang gu herakiangna gu tâtew kamibe tew kansiabe aize, chau dagene la lau, herakiangname ne nchui mak lei seu su lau, kane nang gu tâtew nchui makbe, nang gu herakiangna peranchi mak lei na, nang gu kelak ge nchui mak ti de lei, nang gu kelak peran ga de lei, sebe chi lu lau, nang gu herakiangna peranchi gu lei de na, nang gu kelak gene dimchu ra lei, hename du ketei mi ra lei, hename du ngua kelum ra, hename du rasam pei mei ra lei, herasam ge zuk gu gai mak ge, hera du ngui ra mak ge, kelak deu zi tew ze lung bamme, ndagum tak tew herakiangna peranchi pe ra lau. Herakiangna peranchi ze, herangeu dibe lung lei na, namai anai ki kelak ge teleu mi zun ze chu rabe ze, anai gu responsibility lei. Chipau ze tew mak lu, herakiangname nchui mak lei, herakiangname tâtew chi mak lei, herakiangname ne tei chu mak lei, seu ze, complain tew bam de na, complain tew tew ze, nang du pe zai ge keu kamai tu de lei. Herakiangname tâ tew rabe du la lei. Kane, kat chang ra ze, pe point ne kecheibe gene, dimi, dimi, dimi ze, mâ kibe teleu pe rabe ze. Pe pibang, railangbe kelak tewme, kelak puipeume. Anui dage lamui lei, kaseube ze anui chie mi ke lei. The Great Commission, hera ne lang aibe tâ, tat ze kedeirei ne ga rasam pau lau ze, lang aibe tâ ze ndai gene tew sua lau. Nang kilungkang tak tew kansambe bam gene tew sua kau lei nui. Nang kilungkang ge hedeu dam kansambe bam ne sua kau lei. Nang kilungkang gene, anai kilungkang gene chipau tâ ze tew sua kau lei. Rasam pau ra de lei ze, mi kilungkang sau de kau lu, mi kilungkang ge de siei ma, hename de siei te ma, nam du ketei ma, helame tat ge pau ro bam be leu lei. Pe na heu lu, asui tau ku sui. Chi ze de lei. Chine mi kilungkang gene tâtew dimchu ra lei, kaseube ze chi ze de lei. Chigum ze namai, Joshua ne ramme gum ze, i benai, a ki kelak gene, Tingwang guang gu lei, Tingwang tâtew bam gu lei, seube gum ze. Namai anai ki lei ze, kedeiperei kebak chak ze. Na mi gume heu bam tau lau, rata rune tew tew, tew ra du ga pa kai tau dei, heu kechui kau lei bam gu lei. Kane keep on, tew bam lau. Hera ne nang hangge pampui letbi, letbi, letbi ze. Hera ne luneibe tâtew phuibe gu hingnam ibe ze ngau ze. Hera gu purpose kelung ze, nang mâ ibe tew lu bui lei kaseube ze i assurance ka ni lei. Chidaze kelak kat changme, anui du hera ne tew ra hangge pei aibe gu responsibility, tew rabe anui phut hangge tuaibe, pedeu aize anui tei mak lei na, anui gu society siau de lei, anui gu herakiangna pangkeu de lei, kelak ramme sia bibi ta ku de lei, ku mei keube henam ramme, te Satan mak ze kelak rimna ramme, ke bibi pa ku de lei, zai kedeiperei ze kebak chak kai tau de lei. Chi ka kebakbe, kesiabe, pa rabe leine ze, namai tew ngga lu ze, kedeiperei lung temi, lung te hegei tenai ze, herangeu dibe lung ze, herakiangna leine peranchi ze lungchu ra hang tew lei na, namai anai kilungkang ge anai nam du teleu mi ze, chu ai ke lei, teleu ai ke lei, pehî pei ai ke lei, kelum ai ke lei, chak pa kai ke lei, ngua ai ke lei, tâtew nsam ai ke lei. Aseu zene, anai ram, anai gu herakiangna, anai ram dei, pelane mâ kibe ne phuiting ze lungchu di gu lei. Aize Tingwang ne, pe pibang gene, kedeiperei ndamaibe mai gene, kelak gene mâ leine dimchu ra hang ze, pheu di be luigum ze. Anai ki kelak gene lei ze, Tingwang gu purpose, Tingwang ne kaningbe, tewphui ra, herangeu di rabe. Kedeiperei ti hege tenai rabe. Anai ki kelak gene dimchube kelak chang ke lei, seube rang ai lei, seube lume, nteu ne reige pei ze, hera ne hingnam gai ze, tem tip kaibe pei chang di lau. Amen.